السلام علیکم۔ آز گژھٕ بہٕ پننہِ شہرٕ یُس رِزے چھِ، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ گژھٕ بہٕ استنبول، تہٕ تۄہہِ تہِ ہاوو بہٕ ییٚتہِ کِتھ کٔنۍ چھِ یِوان روڈ ٹرٛیوٕل کرنہٕ، کِتھ کٔنۍ چھِ ییٚتٮ۪ن گاڑٮ۪ن منٛز سٔروِس یِوان پرٛووایڈ کرنہٕ، تہٕ بیٚیہِ یِم مثلاً تِم سٹاپ ییٚتہِ أسۍ تھکھ چھِ کڑان، تِم کِتھ کٔنۍ چھِ آسان۔ ؤلِو تیٚلہِ کرو أسۍ پنُن سفر شروع۔ أکیٛاہ یہِ چھِ یَتھ جایہِ بہٕ چھُس، یہِ چھِ ییٚتیُک بس سٹیشن۔ یہِ گوٚو بیک سایڈ، ییٚتہِ گاڑِ چھِ نیران۔ بیٛاکھ چھِ اَتھ پٔتھۍ کِنۍ فرنٹ سایڈ، یور لُکھ چھِ اٮ۪نٹری کران تہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ ٹکٹہٕ کاوُنٹر چھِ یِوان کٕننہٕ۔ ٹرکی منٛز چھِ، یُس ییٚتیُک روڈ ٹرٛیوٕل چھِ، اَتھ چھِ یِوان اکھ اَصٕل دیان دِنہٕ، تہٕ بیٚیہِ یِم میجارٹی بٔڑ سٹی چھِ، تِمن منٛز یُس بس سٹیشن آسان، سُہ آسان پوٗرٕ اکھ ایرپورٹ ہیوٗ، صفٲیی حِسابہٕ، یُس ییٚتہِ تَمیُک سٔروِس چھِ آسان، سُہ آسان سیم ایز ایرپورٹ۔ ییٚتہِ چھِنہٕ زیادٕ فرق آسان کینٛہہ، مگر یُس أسۍ وٕچھان چھِ کٔشیٖرِ منٛز یا ہِندُستانَس منٛز، یُس تَتہِ بس ٹرٛیولٕز چھِ آسان، یُس تَتیُک بس سفر چھُ آسان، سُہ کوٗتاہ مُشکِل چھُ آسان، تہٕ بیٚیہِ تَتھ منٛز کوٗتاہ چھُ آسان سُہ صفٲیی ہُنٛد یا باقٕے چیٖزَن ہُنٛد خیال گژھان۔ وٕنکیٚس چھِ أسۍ ریٖزے، یَتھ شہرَس منٛز بہٕ روزان چھُس ییٚتہِ، تہٕ وۄنۍ نیرِ یہِ گٲڑۍ 6 بَجہِ، یہِ آسان ایٚگزیکٹ ٹایم، یُس گاڑِ منٛز ٹایم چھِ 6 بَجہِ، 6 بَجہِ نیرِ یہِ گٲڑۍ، تہٕ پَگاہ واتو أسۍ 12:30 استنبول۔ تۄہہِ ہاوو بہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ ٹایمَس تہِ آسان برابر پابنٛد۔ 6 بَجے گٲڑۍ واتہِ، یِم گٔے ییٚتِکۍ أنٛدرٕ، ہاوو تۄہہِ بہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ ٹِکٹ کاوُنٹر آسان، ییٚتہِ ٹِکٹہٕ چھِ یِوان۔ یہِ گٔے ڈِفرَنٛٹ فٔرمہٕ چھِ، یِم پَنٕنۍ پَنٕنۍ یِم برٛینٛڈ چھِ یا پَنٕنۍ پَنٕنۍ یِم سٔروِس چھِ آسان، تِمَن چھِ الگ الگ لۄکٕٹۍ سٹال آسان، لۄکٕٹۍ دُکان ہِوۍ آسان۔ یِم چھِ ییٚتہِ ٹِکٹہٕ کٕنان۔ تُہۍ چھِو ہٮ۪کان آن لاین تہِ ٹِکٹ أنِتھ، یُس تہِ یِہُنٛد زَن پَنُن پورٹَل آسہِ، یِتھ کٔنۍ اِیر ٹِکٹ چھِ أسۍ اَنان، تِتھَے کٲٹھۍ چھِ سیم ییٚتہِ تہِ پرٛوسٮ۪س آسان ٹِکٹَن ہُنٛد۔ پَتہٕ گوٚو سۭتۍ سۭتۍ گوٚو اَتھ فُڈ کورٹ تہِ۔ أکیٛاہ چھِ یِوان، یِم چھِ گٔے گاڑِ پنٛنٮ۪ن پنٛنٮ۪ن سٹینڈَن پٮ۪ٹھ کھڑا، تہٕ یُتھُے ٹایم واتہِ، تَمہِ وِزِ نیرو أسۍ۔ وۄنۍ ہاوو تۄہہِ أنٛدرٕ گاڑِ کِتھ کٔنۍ چھِ آسان۔ یہِ چھِ گٲڑۍ، یَتھ منٛز گژھُن چھُ۔ یہِ گوٚو گاڑِ ہُنٛد بیگیج، یَتھ منٛز یِم سامان چھِ تھاوان تَلہٕ کَنٮ۪تھ۔ یِم چھِ آسان شہر حساب، یُس نزدیٖک آسہِ تھاوان یَتھ سایڈ، یُس بیٛاکھ چھُ تھاوان ہُم دروازٕ، بیٛاکھ تھاوان یَمہِ دروازٕ۔ یہِ چھِ یِوان اَصٕل پٲٹھۍ سامان تھاونہٕ، یُتھ نہٕ نۄقصان گژھِ سامانَس کینٛہہ۔ أکیٛاہ چھِ وٕنکیٚس أسۍ گاڑِ منٛز، یہِ چھِ یَتھ گاڑِ منٛز گژھُن چھُ تور۔ بیٚیہِ چھِ وٕنکیٚس ییٚتہِ تِمو تھٲومٕژ سوشَل ڈِسٹَنسِنٛگ مٮ۪نٹین، کہِ یِم زٕ سیٖٹہٕ چھِ، اَتھ پٮ۪ٹھ کھٲلی بِہہِ اَکھ نفر، ہر کُنہِ سیٖٹہِ بِہہِ اَکھ اَکھ نفر، زٕ نفر ہٮ۪کَن نہٕ بِہِتھ کینٛہہ۔ بیٚیہِ چھِ پَتہٕ سۭتۍ سۭتۍ یُتھُے گٲڑۍ نیرِ، پَتہٕ چھِ یِوان سٔروِس تہِ پرٛووایڈ کَرنہٕ، یِتھ کٔنۍ جہازَن منٛز چھِ یِوان کَرنہٕ سٔروِس پرٛووایڈ، ترٛیش، چاے، کھٮ۪ن، تی چھِ یِوان یِتھ کٔنۍ گاڑِ منٛز تہِ سٔروِس پرٛووایڈ کَرنہٕ۔ یِم گٔے سیٖٹہٕ، چارجَر، واے فاے، یہِ سورُے کینٛہہ آسان اِنکٕلوٗڈٕڈ۔ بیٚیہِ چھِنہٕ ییٚتہِ یِم زیادٕ، وۄنۍ وَنو أسۍ، اَتھ چھِ یہِ تہٕ تَمہِ حِسابہٕ چھِ واریاہ درٛوٚگ، تہٕ درٛوٚگ تہِ چھِنہٕ زیادٕ کینٛہہ۔ یُس ٹوٹَل مےٚ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ، میٛانہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ یُس استنبول چھِ، یہِ چھِ 1200 کِلوٗ میٖٹر، تہٕ بیٚیہِ چھِ اَمِچ ٹِکٹہِ ہِنٛز ریٹ چھِ، سۄ چھِ 2000 ٹُہ 2300 رۄپیہِ گژھان ویری، مگر یِم چھِ سارے بَس سٔروِس سیم آسان، خٲلی ٹایم، کانٛہہ چھِ نِوان 18 گھنٹہٕ، کانٛہہ چھِ نِوان 20 گھنٹہٕ۔ أکیٛاہ درٛاے 6 بجے۔ 6 بجے چھِ وٕنہِ 5 مِنٹ، آز آے تھوڑا سُلی پہمتھ، کیٛازِکہِ یِم تہِ سوارِ ٲسۍ، تِم چھِ آلریڈی ایویلیبٕل گاڑِ منٛز۔ درٛاے أسۍ۔ یُس تُہۍ وٕنکیٚس یہِ سمندر چھِو وٕچھان، یَتھ منٛز یہِ سَن سٮ۪ٹ چھِ گژھان، غروٗبِ آفتاب یَتھ منٛز گژھان چھِ وٕنکیٚس، یہِ چھِ بلیک سی۔ یہِ چھِ سُے بلیک سی یَتھ منٛز ٹٔرکی یَن ریٖسٮ۪نٛٹلی گیس لوٚب، یَتھ وٕنکٮ۪س 5-6 ؤری لَگان تِمَن سُہ گیس کَڑنَس، پَتہٕ لُکَن تام واتناونَس۔ یہِ چھِ بلیک سی ترٛٮ۪ن مُلکَن منٛز وٕنکٮ۪س یِوان استعمال کَرنہٕ، خاص طور پر رَشیا چھِ، جارجیا چھِ، بیٚیہِ چھِ ٹٔرکی۔ یُس میٛٲنۍ سِٹی چھِ، یہِ چھِ پوٗرٕ بلیک سیَس پٮ۪ٹھ۔ اَتھ چھِ ناو یہِ Black Sea area of Turkey۔ ییٚتہِ چھِنہٕ زیادٕ یِم ییٚتِکۍ ٹرٛین سٔروِس چھِ، سۄ چھِنہٕ زیادٕ یِوان استعمال کَرنہٕ کینٛہہ، نہ چھِ سۄ زیادٕ ایویلیبٕل۔ سۄ چھِ خاص کر بَڑٮ۪ن شہرَن کَران پانہٕ ؤنۍ کَنٮ۪کٹ، مگر زیادٕ تہِ چھِنہٕ سۄ آمٕژ ڈیولَپ کَرنہٕ کینٛہہ۔ سۄ چھِ یِوان ریٖسٮ۪نٛٹلی ڈیولَپ کَرنہٕ، یِمَے 5-6 ؤری گٔے زیادٕ یِم کٲم چھِ کَران، نَتہٕ چھِ جَنرَلی یِوان یا اِیَر سٔروِس استعمال کَرنہٕ، نَتہٕ چھِ یِوان یِمَے بَس سٔروِس۔ تَمہِ کِنۍ سۭتۍ چھِ یُس ییٚتیُک بَس سٔروِس چھِ، سُہ چھُ واریاہ آمُت ڈیولَپ کَرنہٕ، کیٛازِکہِ ییٚتہِ چھِ یِم سٹوٗڈنٛٹٕس موٗمٮ۪نٛٹ چھِ آسان، یُس کانٛہہ تہِ موٗمٮ۪نٛٹ چھِ آسان، یہِ چھِ گژھان اِیَر ٹرٛانسپوٹ تھرٛوٗ، نَتہٕ چھِ گژھان بَسو تھرٛوٗ۔ أکیٛاہ وٲتۍ أسۍ أکِس بیٚکِس جایہِ، سٹاپَس پٮ۪ٹھ۔ یہِ گوٚو بیٛاکھ بَس سٹیشَن۔ یہِ چھِ گۄڈٕنیُک سٹاپ سون۔ یِم گٔے لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ، ییٚتہِ تِم ٹِکٹہٕ چھِ کَران پرٛووایڈ۔ یہِ گوٚو پَتہٕ نٮ۪بٕرۍ کِنۍ پیران۔ İstanbul, hemen İstanbul. Bayburt, Gümüşhane, Bayburt. أکیٛاہ گٔے وٕنکیٚس سٔروِس سٹارٹ۔ اَتھ منٛز چھِ یِم کَران سٔرٕو جوٗس، چاے یا باقٕے کینٛہہ چیٖز۔ Afiyet olsun. Siz beyefendi? Ben limonata alayım. Buyurun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hanımefendi. 12 بجے شامچہِ أسۍ وٲتۍ وٕنکیٚس أکِس سٹاپَس پٮ۪ٹھ، ییٚتہِ أسۍ تھَکھ کَڑو۔ ییٚتہِ چھُ اوٚڑ گٲنٛٹہٕ وقت کھٮ۪ن کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ یا نٮ۪ماز پَرِ، کٔمِس کیٛاہ آسہِ کَرُن۔ أڑِس گٲنٛٹَس چھِ یَتھ جایہِ چھِ گاڑِ اَمہِ سۭتۍ کَران، یِم گاڑِ یِوان صاف تہِ کَرنہٕ اَمہِ وِزِ۔ یِمو پایپو سۭتۍ چھِ یِم کَران گاڑِ صاف، کیٛازِکہِ شیٖشَن چھِ آسان مَل کھوٚتمُت۔ یِم چھِ کَران اَتھ کٕلیٖنِنٛگ تہٕ بیٚیہِ چھِ یِم یِوان رِفِل کَرنہٕ۔ ییٚتہِ چھِ گیس لٲگِتھ، اَمہِ گیس سۭتۍ چھِ کَران یِم، گیس چھِ، پیٹرول چھِ یا ڈیٖزل چھِ، اَمہِ سۭتۍ چھِ کَران گاڑٮ۪ن رِفِل۔ تہٕ تیٖتِس کالَس چھِ لُکھ کَران پَنٕنۍ شاپِنٛگ۔ یہِ چھِ آسان مِنی شاپِنٛگ سٮ۪نٹَر ہیوٗ، اَصٕل پٲٹھۍ ڈِزاین کٔرِتھ، بیٚیہِ سٲری آسان مطلب اَصٕل پٲٹھۍ۔ یہِ گوٚو یَپٲرۍ واش روٗم کُن۔ یہِ گٔے مٔشیٖد، یہِ گوٚو اَکھ وضوٗ کَرنہٕ خٲطرٕ مٔشیٖد چھِ اَکھ، تہٕ یہِ گٔے پَتہٕ نٮ۪ماز پَرنہٕ خٲطرٕ مٔشیٖد، لۄکٕٹ مٔشیٖد، ییٚتہِ لُکھ ہٮ۪کَن نٮ۪ماز پٔرِتھ تہٕ تَمہِ پَتہٕ گژھن پَتہٕ بیٚیہِ واپَس۔ وٕنکیٚس بَجے صُبحٕچہِ 8۔ أسۍ وٲتۍ وٕنکیٚس اِستانبُلَس نزدیٖک۔ 4 گٲنٛٹہٕ لَگہِ وٕنہِ اَسہِ بیٚیہِ اِستانبُل واتنہٕ خٲطرٕ۔ أسۍ رُکے یَتھ جایہِ، یَتھ جایہِ کَرو أسۍ گۄڈٕ پَنُن برٛیک فاسٹ تہٕ تَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ پَنُن سَفر کَنٹِنیوٗ۔ یہِ چھِ اَسہِ لاسٹٕچ برٛیک۔ وٕنیُک تام گٔے اَسہِ ژور برٛیکہٕ۔ گۄڈٕنِچ ٲس 20 مِنٹَن ہِنٛز، پَتہٕ ٲس اوٚڑ اوٚڑ گٲنٛٹہٕ، راتَس رُکے دۄن جایَن، تہٕ وۄنۍ چھِ لاسٹ برٛیک۔ ییٚتہِ کوٚر اَسہِ برٛیک فاسٹ۔ تہٕ تۄہہِ ہاوو بہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ ییٚتہِ اَصٕل پٲٹھۍ صفٲیی سان، اَصٕل پٲٹھۍ سوشَل ڈِسٹَنسِنٛگ مینٹین کٔرِتھ۔ تہٕ بیٚیہِ کِتھ کٔنۍ چھِ اَکھ نارمَل، زَن چھِ ایرپوٹَس پٮ۪ٹھ، زَن چھِ کُنہِ مالَس منٛز، تہٕ کِتھ کٔنۍ چھِ ییٚتہِ یِوان سٔروِس پرٛووایڈ کَرنہٕ۔ بیٚیہِ چھِنہٕ زیادٕ تہِ درٛوگ کینٛہہ، أنۍ لوٗٹھ چھِنہٕ کینٛہہ، یِتھ کٔنۍ ہِندوستانَس منٛز چھِ گژھان۔ اگر أسۍ کُنہِ جایہِ شامَس چھِ گژھان، تَتہِ چھِ دِوان 10 رۄپیَن چیٖز 20 رۄپیَن، بیٚیہِ چھِ آسان تِمَن تیُتھ ایٹِچوٗڈ زَن تِم لَڑٲے کَرنہِ آمٕتۍ۔ تہٕ ییٚتہِ چھِ درٛوگ، مطلب، یِم جایہِ چھِ آسان، یِم چھِ آسان ہر کُنہِ جایہِ درٛوگ۔ تہٕ مگر تیوٗت أنۍ لوٗٹھ چھِنہٕ کینٛہہ، یوٗتاہ ہِندوستانَس منٛز چھِ آسان۔ اگر ییٚتہِ عام چایہِ پیالہٕ چھِ آسان نارمَل ایٚوریج ریٹ، اگر 20 رۄپیہِ یا 2 لیٖرا چھِ آسان، ییٚتہِ آسہِ 2.5 یا 3 لیٖرا آسہِ میکسِمَم۔ زیادٕ درٛوگ چھُنہٕ آسان کینٛہہ، سٲری ہٮ۪کَن آرام سان ایٚفٲڈ کٔرِتھ۔ بیٚیہِ چھِ اَکھ چیٖز آسان، ییٚتہِ چھِ اَنان لُکھ گَرِ پٮ۪ٹھٕے کھٮ۪ن بَنٲوِتھ، تِم چھِ بیٚہوان ییٚتہِ کُنہِ ٹیبلَس پٮ۪ٹھ، تِمَن چھُنہٕ کٕہٕنۍ وَنان کینٛہہ، تۄہہِ کیٛازِ اوٚنوُ کھٮ۪ن سۭتۍ، تۄہہِ کیٛازِ اوٚنوُ سۭتۍ کینٛہہ۔ تِم چھِ اَنان چاے یا ترٛیش کیٛاہ چھِ اَنُن، تہٕ تِم چھِ ہٮ۪کان پَنُن برٛیک فاسٹ کٔرِتھ۔ Meyve alayım ben de. Meyve suyu. Buyurun. Teşekkür ederim. یہِ چھِ کوجالی شہرُک بَس سٹیشَن، تہٕ یہِ تہِ چھُ نوٚوُے بَنومُت۔ تُہۍ چھِو وٕچھان کِتھ کٔنۍ چھُ اَتھ اَصٕل پٲٹھۍ یِمو اِنفرٛاسٹرٛکچَر بَنومُت۔ أکیٛاہ وٕنکیٚس تَرو أسۍ ایشیَن سایڈٕ پٮ۪ٹھ یوٗروپِیَن سایڈَس۔ یُس اِستانبُل چھُ، یہِ چھِ کَران یوٗروپَس تہٕ ایشیَس پانہٕ ؤنۍ کَنٮ۪کٹ۔ تہٕ اَتھ چھِ خٲلی ترٛےٚ کٔدٕل، یِم مین ترٛےٚ کٔدٕل چھِ، یِم چھِ کَران ایشیَس تہٕ بیٚیہِ یوٗروپَس پانہٕ ؤنۍ کَنٮ۪کٹ۔ یہِ چھِ سُہ دٔریاو، یَتھ أسۍ فاسفورس چھِ وَنان، یہِ چھُ تُرکِس وَنان بواز۔ اَتھ چھِ یِم ترٛےٚ کٔدٕل کَران کَنٮ۪کٹ ایشیا ٹُو یوٗروپ۔ کہِ وٕنکیٚس وٲتۍ أسۍ اِستانبُل۔ یِمَن باقیَن جایَن آسان گژھُن، مطلب، دوٗر ڈِسٹرکٹ آسان گژھُن، تِمَن کھَسان فرٛی سٔروِس باے یُس یَتھ گاڑِ منٛز تِم یِن، تِم چھِ کَران فرٛی سٔروِس پرٛووایڈ۔ تِم چھِ وَسان ییٚتٮ۪تھ بۄن، پَتہٕ چھِ کھَسان تِم بیٚیہِ لۄکچَن گاڑٮ۪ن، یُتھ تِم پَنُن ڈِسٹرکٹ واتناوِ۔ فار ایٚگزامپٕل، اگر سرینگرٕ کِس بَس سٹاپَس پٮ۪ٹھ واتہِ کانٛہہ، تٔمِس آسہِ گژھُن بارہمولہ یا تٔمِس آسہِ گژھُن دوٗر کُنہِ جایہِ، تٔمِس کھَسان پَتہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ بیٛاکھ لۄکٕٹ گٲڑۍ، یُس تٔمِس تور ہٮ۪کان چھِ واتنٲیِتھ۔ أسۍ چھِ وٕنکیٚس اِستانبُل کِس بَس سٹیشنَس پٮ۪ٹھ۔ اَسہِ کوٚر اٮ۪نٹرٛی یَپٲرۍ۔ ییٚتہِ چھِ آسان گیٹ سِسٹَم، پیرون سِسٹَم یَتھ وَنان چھِ أسۍ۔ یہِ گٔے یُس یِمَن پَنُن آسان چھِ، پَنُن أکِس کَمپٔنی پَنُن رِزٔروٕڈ سٹیشَن، یہِ نی توٗرۍ، تَتھ گاڑِ کَرِ تٔتی پارک۔ Evet, Esenler Otogar. وٲتۍ أسۍ اِستانبُل۔ Eyvah abi, hayırlı işler. روٚٹ اَسہِ پَنُن سامان تہٕ وۄنۍ نیرو أسۍ نٮ۪بر۔ یہِ گوٚو یَپٲرۍ أسۍ وٕنکیٚس آیہِ، یُس یہِ ایٚرایوَل چھِ، یِم یِوان چھِ، تہٕ یہِ گوٚو پَتہٕ مین یُس ڈِپارچَر چھِ۔ یَپٲرۍ چھِ گاڑِ یِوان، ٹِکَٹ کاوُنٛٹَر چھِ سٲری یَپٲرۍ، اَتہِ کھَسان گاڑٮ۪ن، کَران ٹِکَٹ، پَتہٕ گژھان تِم بیٚیہِ واپَس تِمَن جایَن۔ یَتھ چھِ اَکھ چیٖز فٲیدٕ یَتھ بَس سٹاپَس، یُس اِستانبُل بَس سٹاپ چھِ، سورُے بَس سٹاپ، یَتھ چھِ بَس سٹاپَس منٛز یِتھ کٔنۍ دِلی ایرپورٹَس منٛز چھِ نیران، ایرو سٹی منٛز چھِ نیران میٹرو، یِتھَے کٔنۍ چھِ ییٚتہِ یَتھ بَس سٹاپَس منٛز یِوان تھوٚد میٹرو۔ یِتھ کٔنۍ مےٚ گۄڈٕ تہِ ووٚن کہِ ٹٔرکی منٛز چھِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ یِوان بَس سٔروِس اِستعمال کَرنہٕ، بیٚیہِ ایر سٔروِس۔ ییٚتہِ چھِنہٕ زیادٕ درٛوگ تہِ چھِنہٕ کینٛہہ، ییٚتہِ چھِ ڈومیسٹِک ٹرانسپورٹ واریاہ سَستہٕ آسان۔ یہِ چھِ لگ بگ سیم ریٹ یُس ہِندُستانَس منٛز ریٹ چھِ آسان، مگر یُس سٔروِس چھِ آسان، سۄ چھِ آسان واریاہ ہاے کوالٹی۔ اَسہِ چھِنہٕ پٮ۪وان ییٚتہِ گۄڈٕ اے سی کار ژھانٛڈٕنۍ کینٛہہ، اے سی گٲڑۍ۔ یہِ چھِ آسان سارے چھِ آلریڈی آسان پَے، یہِ چھِ اے سی سِسٹَم۔ مگر ییٚلہِ أسۍ خاص طور پٲٹھۍ دِلہِ ٹُو سرینگر چھِ گژھان یا دِلہِ ٹُو جوٚم چھِ گژھان، اَسہِ چھِ تِم کَران تَتہِ گۄڈٕ کھالان اے سی گاڑِ منٛز، پَتہٕ چھِ أکِس جایہِ واتناوان، یا چھِ کَران اے سی بنٛد، نَتہٕ چھِ کَرناوان گٲڑۍ چینج۔ چھِ راوُنٛڈ شیپ بَنومُت تِمو، منٛزَس چھِ میٹرو لٲن پَکان، یِتھ کٔنۍ چھِ میٹرو لٲن، راوُنٛڈ شیپ چھِ بِلڈِنٛگ۔ یہِ چھِ ییٚتیُک سٹیشَن۔ أکیٛاہ بہٕ تہِ ووتُس وۄنۍ اِستانبُل، تہٕ یِم یِنہٕ وٲلۍ کینٛہہ ویٖڈیو آسَن، تِم آسَن اِستانبُل بیس، یَتھ منٛز أسۍ آیا صوفیا یا یِم باقٕے ییٚتِکۍ مشہوٗر جایہِ چھِ، تِم ہاوو۔ اگر تۄہہِ تہِ آسیو کینٛہہ چیٖز وٕچھنُک اِرادٕ، یُس تۄہہِ آسیو بوٗزمُت اِستانبُل کِس بارَس منٛز، تُہۍ ہیٚکِو بۄنہٕ کَنٮ۪تھ کمنٹ سیکشن منٛز لیکھِتھ، تہٕ أسۍ کَرو تۄہہِ پٮ۪ٹھ ویٖڈیو بَناونٕچ کوٗشِش۔ السلام علیکم۔